To hiyanga botiya dulahu Ahadi, hulalo 16 huyi lo Rijibu, tawunu 1442 lo Hijriyah, lolohanga lo tanggal 28 Februari tawunu 2021 lo Miladiyah. Amiyatiya u lipu lo Limutu lolopato Dunggala Batuda'a, u lipu lo Limutu to Tabongo lo Limutu, u lipu lo Limutu Tomilito lo Uwanengo, u lipu lo Limutu to Butaya lo Paguyama, tunggulo mota u lipu lo Limutu to Boalemo limota Mananggu. Sa'ati botiya ma muli ma'o tonggota monto ito utata Hulontalo, u lipu lo Limutu lo Hulontalo, u lipu lo Hulontalo to hunggia lo Talaga Biru. Tomimbihiyo lo oliyo'o lo u ma molo'opu oli wombunto tatonto li Bapak Profesor Doktor Insinyur Haji Nelson Pomalingo. Wawu oliyo to sa'ati botiya ma ima-imato mayi to olanto ito tipu Suwawa,